مستونگ میں سردیوں کا سیزن شروع ہو گیا ہے اور سردی کی شدت میں کافی اضافہ ہو گیا، مگر مستونگ شہر میں سخت سردی میں بھی سوئی گیس پریشر مکمل غائب اور بجلی کی لوڈ شیڈنگ و ٹرپنگ کا سلسلہ جاری ہے۔ ڈی سی مستونگ، اے سی مستونگ سے اپیل کرتا ہوں، کلی خواصہ میں گیس نہ ہونے کے برابر ہے۔ ہر دن کوئی نیا لوڈ شیڈنگ، کوئی نیا نظام، جس کی وجہ سے عوام بہت سخت مشکلات میں ہے۔ وہاں پہ چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، جن کو سردی میں بہت مشکلات ہو رہا ہے۔ ہمیں تو ہچو انت اس اف، ترتیب اس۔ صوبہ کرے 2 گھنٹہ ایتک ننے، 2 گھنٹہ کرے دے آن ایتک ننے، ارغ کتخ کے اور 2 گھنٹہ شام ئنا۔ چنکو چنکو چنا و پیرو پیرو بندغ ارے، ضعیفو بندغ ارے، بیمار و کل تکلیف ءُ۔ تو ننے گیس والاک پارہ کرے پریشر اف۔ تو او سمجھرہ مستونگ نا عوام کرے خالی پھک کنک، بے کنک، نن تپانہ ہچ اس۔ پریشر بھاز زیادہ ءِ۔ او کرے بندغ اس تخانو، کرے ٹائم ٹیبل ٹی 2، 2 گھنٹہ ایترہ ننے۔ بھئی اگہ نما بل آک کرے وصول مفسہ تو بل وصول کرنگ نا، ریکوری نا نما ہزار طریقہ و پین طریقہ ئسیٹ کبو تا۔ ہرا بندغاک بل ایترہ اوتم گیس اف، ہر کس تفک اوتم اف۔ تو کل آن بھلا شکایت ننے کرے مستونگ نا ایم پی اے اور ایم این اے آن ءِ کہ او کرے عوامی مسائل آتا زی آ کرے مکمل خاموش ءُ۔ ہرا ٹائم آ ایم پی اے اور ایم این اے ننا کرے بریر مستونگ اٹ تولر، گڑا اوتے معلوم مریک کرے اخس تکلیف اٹی عوام۔ اور اوڑتون ساتھ ساتھ کرے بجلی نا زی آ ہم ہیت کننگ خواوہ، بجلی ہم ننے اف۔ 10 گھنٹہ ایتنگ اٹو ننے، ہمو 10 گھنٹہ ٹی ہم کرے 10 وار، 12 وار کرے فی گھنٹہ کرے ٹرپ کیک لین۔ داسہ پوسکن ترتیب اس شروع کرو، شام ئنا 8 آن 9 بجہ اسکان، دا تو ہچو ترتیب اس اف۔ 7 بجہ غا بجلی بننگ اٹے، 8 آ ولا ہننگ اٹے، ولدا کرے 9 بجہ غا برے، 11 بجہ غا ولا ہننگ اٹے۔ تو کنے ہندن لگک نا مست ئنا کرے ہمو پتر نا زمانہ پارہ نا ہموڑے رہینگنگ اٹن۔ لہٰذا مستونگ نا ڈی سی آن کرے نن درخواست کینہ کرے، ہندا گیس ئنا، بجلی نا زی آ کرے، ہندانا زی آ کرے انت اس ایکشن اس ہلیر۔ لوڈ شیڈنگ نا ہم کرے، انت ئنا بجلی نا کرے، انت کیر مچہ کمی کیر اور کرے گیس نا بحال کیر، گیس اٹ کرے بھاز تکلیف ان۔ مستونگ اٹی نہ گیس ءِ، نہ بجلی ءِ، اسل ہچ اف، عوام بھاز خوارے۔ ایل پی جی گیس ہم مہنگا ءِ، پاٹ ہم مہنگا ءِ، اسل نہ گیس مستونگ اٹی افک اسل۔ شام آن ہم بجلی ءِ دیرہ، چنا نیاڑی کل خوارو۔ بس نن ہندا ریکویسٹ کینہ ڈی سی آن کہ بھئی ہنداتا فوری نوٹس ہلیرک۔ نن گیس ئنا بارٹ بھاز ذلیل ان۔ نن کہ ارے ڈی سی مستونگ صاحب آن دا درخواست کینہ، نن ہندا مسئلہ ءِ بار بار پارین، باوجود نیوز سوئی گیس و بجلی کے مسائل کی وجہ سے شہری، خصوصاً خواتین کو گھروں میں سخت مشکلات کا سامنا ہے۔ سردی کی شدت میں اضافہ، سوئی گیس پریشر نہ ہونا، بجلی کی لوڈ شیڈنگ و ٹرپنگ کی وجہ سے شہری بیمار ہونے لگے ہیں۔ عوام نے سوئی گیس پریشر بحال اور بجلی کی مسائل حل کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ کیمرہ مین عبدالمالک لہڑی کے ہمراہ فیض درانی، وش نیوز، مستونگ۔